Halk Sedefleri programanın adından selämneerim herkezini, kim bu yarım saadı bizimnän birliktä geçirecek. Biz sizinnän geldik resimciyä, angısı ikonalar resimneer. Kirikiya Urum, duuması Kongaz küüyündän, yaşêêr Kişinöv kasabasında. Bu insana biz çoktan istedik gelmää, oldu şindi kolaylıımız, bunun için çalışmak odasında, iş erindä Kirikiyaylan lafedecez hem dä üürenecez saklılıkları, angıları geliştirilerlär ikonaları yazarkan. Kirikiya, zaman hayır olsun. Hayır olsun. Saa olasın, sän kablettin seçim gruppamızı. Saa olun, ani geldiniz. Çalışacez bu yarım saat sizinnän. İkonaları yazmak, bu ölä bir ayoz iş, ani herbir insana verilmeer, hem dä bu uzmannar, resimcilär, onnar az bişey bulunêrlar dünnedä, dooru söledin, bizim Moldovada, Gagauziyada. Siz inanç aylesindän mi çıktınız, ani yakınsınız bölä ayoz süretlerinä? Gagauz ayleleri taa çoyu, hepsicii var, nicä sölemää, inanç insanı, angıları biz küçüktän taa malilerlän gidärdik kliseyä analarımıznan. İkonaları becerikli yazmaa Kirikiya 25 yaşında başlamış. Üürenmäk zamanında o karşılaşmış gençlerlän, angıları ustanın yaşamasında sonda önemli rol oynamışlar. Üürendim Kişinöv kasabasında, fakultet resim hem dizayn, ama o oldu bana bir büük yardım ikonalara, neçinki dizayn rubalara deyni bän üürendim. Çeketinän üürenmää ikonaları taa derindän, resimlemää, yazmaa, bana çok kolaydı, neçinki uje rubaları yazmaa bana taa ilindi. Zordu süretleri, ama vakıtlan, bu 12 yıl nicä yazêrım, taa ilin, ama düşünerim, ani var neredä taa üürenmää, neredä taa büümää, neredä taa kaliteli işlemää, yazmaa, savaşmaa, eniletmää bilgilerimi, hem te ni çalışêrım hem yapêrım. Bunun için her üürendiktän sora ikonaları yazmaa, 2 yıldan sora, nezaman 3, yazardım evdä yalnız, kendim. 2 yıldan sora gidärdim Gruziya. Benim orada vardı boba İsak monah. O beni üüretti, nicä çeketmesindän ikonayı taftadan, nicä onu işlemää, nicä altını koymaa, nicä yazmaa. Ama üürendiktän sora, açan geldim evä dä kaldım yalnız, ikonaya karşı yalnız, pek zordu. Neçinki zorluklar vardı orada, neredä hiç beklämärdim. Yaptıydım taftayı, hepsi, ne lääzımdı, grunt, lefkas, hepsicini. Çekettim yazmaa, ufacık çekettilär, başladılar patlamaa, a patlardı, uje koyduynan boyaları. Da bulamardım, neçin. A üürendim bän kışın, geldim buraya, uje yazdı. Bizdä sıcak, bän diil dooru onu kurudardım. Da yalnız bana zordu, ani bän te bunnarı kendim annayamazdım ilktän. Da gidärkän, te 2 yıl geçtiynän, 3, gidärdim kendi bilgilerimi taa zenginnetmää, işlemää, ani elim dä alışsın, sınaşsın. Da sınaşmaa. Şindi taa kolay, bakarkan o yıllara, nezaman çekedärdim, var ikonalarım, angısını hem ilk ikonaları bän onnarı braktım kendimä. Şindi bakêrım da deerim, nesoy vancaymış yazmaa bölä ili düşünmää, ani te yapılı islää. Neçinki şindi bu gözlärlän, bu bakışlan bakêrım, görerim çok yannışlıkları. O işi düşünerim, ani yıl-yıldan işleyeräk, üürenärkän, elin sınaştıynan taa görüner benim nışannıklarım. Yannışlıklarınız. Yanlışlıklarım. Da. Üürendiniz dizaynı, ruba yapmaa deyni, ama bu heptän başka bir resimcilik uur. Burada özel bilgilär lääzım olsunnar, dikkatlık. Burada hem blagosloveniya da lääzım almaa. Siz neredän çekettiniz ikonaları yazmaa? Kiminnän uuruştunuz, kiminnän baaladınız yaşamanızı ya da yaşamanız getirdi, ani ikonaları yazdırmaa başladınız? Uuruştum apansızdan, studentlär, angısınnar işlärdilär klisedä, da bän dä katıldım onnara. İşlärkän pek sevdim, istedim üürenmää taa derindän ikonalar için. Da oldu ölä kolaylık gitmää Gruziyaya. Orada ikonalar yazılêrlar pek çok, var kolaylık ikonayı üürenmää yazmaa. Herbir, çok masterskaya, akademiya, var nicä, te nicä baa oldu kolaylık, Святейший Илья Патриарх Второй blagoslovit etti, ani üürenim, при Патриархии vardı masterskaya, Baba İsak, angısı tutêr masterskayı, onda var çocuklar, angısınnar üürenerlär, da te bän onnarlan bilä çekettik 2009-cu yılda, da onnar şindi orada. Giderim, onnarlan bilä çalışêrım, açan Tbilisidäyim. Ama taa çok bän burada çalışêrım, burada savaşêrım. Ustacılaa ikonaları profesional uurunda yazmaa Kirikiya Gruziyada üürenmiş, Manahta. Sora evä getirärdim platları, neçinki burada yoktu nasıl bulayım onnarı. Bilerim yapmaa ikonayı çeketmedän taa başarmadan, ne bilmeerim toplamaa platları, yapıştırmaa, toplamaa. Onuştan o yandan getirerim boyaları, platları, altın, onnarı hepsini alêrım o yandan. Boyaları Greţiyadan, neredä ne var kaliteli, neçinki ikona lääzım olsun en ii materiallardan. Klisä hristian resimnemesi, o Ayos süretlerinä ikona yazması. Bu takım yaratmalar boyalarlan laf yazılarını diiştirärdilär. İkonalar, kompoziţiyaların resimnemesi taftada, hasada, taa az demir plastinalarında, başka materiallarda. Tradiţional ikona yazmasına özel artistik dili, tehnikası hem yaradıcılık metodları yaklaşêrlar. İkonanın önemli ikonografiyada hem onun stilindä süjeti, üzlär hem onnarın yaptıkları, predmetlär, dolayları. İkona yazmasında tek kanon stili yok. Düşünerim, ani lääzım ilk olsun dua, oruç, neçinki, ama herzaman olmêêr nicä bän isteerim. Neçinki bakarak o ilerdän evelki ikonopiseţları, святые, которые писали, onnar akına Ayoz adamnarı, onnara verili, bän düşünerim, ani Allahtan bu. Sayêrım, ani bän tehnikayı aldım da uje ona görä işleerim. Ama çeketmää ikonayı yazmaa deyni lääzım adından çeketmää, neredän o ikona gelinmää, nicä yazılêr. Bän istärsäm bişey yapmaa kendiliimdän, yok nicä. Olmêêr. Neçinki var kanon. İkonanın istoriyası. Da. Bän çekederim toplamaa material, portretleri, olsun bendä birkaç süret, obrazeţ. Angısına görä çekederim kiyatta araştırmakları yapmaa, üürenmää. Da, kalemnän ilktän kiyatta. Sora geçirerim onu taftaya. Siz praktika için sordunuz. Bän başarmayım sölemää. Büük praktika bana deyni oldu. Germaniyadan bir klisä yazdım, 40 ikona. Burada yazardım. İkonalar vardı 1 metra, 10 ikona, 1 metra 15 santim, büük ikonalar, bölä 40 santimli, 20-nin üstünä ikona. Küçük ikona, türlü-türlü razmerlär. Te yazdıydım Matrönuşka, tölä çıkarêrım Resim, portret olarak, ölä mi? Portretleri. Sora yapêrım onnarı kiyatta. Bunnar hepsi kalemnen resimnenär, ölä mi? Da, da. Bu sade bän aaraştırêrım, bu sade süreti yazılêr. Giimneri, rubaları da? Da, rubaları da, giimleri dä. Казанская Божья Матерь. Da. Bundan işiniz başlêêr. Aaraştırmak, portret, hem dä açan elinizdä kendiniz süretleri yazêrsınız. İstoriyasını. Var. Bundan sora nesoy iş ilerleer? Sora koyulêr birkaç sıra, sıra, altın koymaa deyni, lak. Biri, ani o lak, grunt içmesin o lakı deyni, birkaç ona türlü-türlü. Sora koyêrım altın. Var nicä görmää, ama ona kapalı, bän onu çıkarmêêrım, neçinki o lääzım kurusun 24 saat, kuruduynan. Kapalı erdä? Da, kapalı, ani her bir dä toz ona lääzım konsun. Neçinki açan da koyêrım altını, hepsini uradêrım içerdän, uşaklar da bilerlär, ani mamam koyêr Altın resim. Altını, neçinki bir toz konduynan, altını koydu, üstünä koydu, no nicä bizä deyni topaç, o srazı görüner, neçinki pek zor, ani hiçbir dä toz konmasın. Hem dä lääzım pek savaşmaa, ani kalmasın parmak ya da belli o yapraçıklar. Mallar ikonaların yazmasında kullanılêrlar büümnerdän, minerallardan, organiktän. Boyalar yımırtanın sarısından yapılı. İkona herbir aaç yaklaşmêêr, yok nicä yapmaa herbir aaçtan, hem ama paalı kiparis. İkonanın temeli çekeder yapılmaa, toplanılmaa parçık-parçık taftalardan, bu bizdä bütün, ama taa büüklär toplanılêr tölä daje küçük-küçük taftacıklardan, onnar yapıştırılêrlar, içinä koyulêr çivilär, ani ikona bükülmä, yılıdan o var nicä bükülsün. O büküläseydi geeri, o pek islää var nicä onu doorutmaa, hem dä te bu te taftacıklar koyulêrlar, ani o tutsun onu uz. Yapılêr onnar ihlambur aacından. Sora kaynadêrım kley, angısı yapılêr hayvanın kemiklerindän. O, neçinki o pek islää yapıştırı. Ustalar ileri hep pençere, kapu, onnar yapardılar bölä kleylän. Taa kaavi yapêr, taa toplêêr mı onu, taa sıkılêr mı? Bän yapêrım bir sloy, haşlapkınan koyêrım, sora material, holst. Onun üstünä uje yapêrım hep o kleydän hem mel, şpatellän pek incä bir sıra koyêrım, o kuruêr, kuruduunnan ertesi günü taa bir sloy, kurudu, ertesi günü taa bir sloy. Buna görä dä lääzım savaşmaa, ani pek sıcak olmasın ya da Suuk da, влажность olmasın. Влажность, nemlik olmasın. Nemlik olmasın. Kurutmaa onnarı ölä, ani sora deyni bendä olardı problema, patlardı sora, uje boyu koyduunnan uje patlayaceklar belliydi. Beki insan onu görmeyeceydi, ama bän onu görärdim. Ona pek incecik hem çok incä payaçın olardı ikonanın üstü. Sora, te var nicä görersiniz, burada bir plat, o yapılı uje bitki, bu sade pak tahta, a burada uje koyulu, hem dä şkurt ederim, ani olsun pek düz. Duyulêr, kayêr üstü. Nicä ayna lääzım olsun. Neçinki varsa da bir çizicik ya da bir oyuk, şeylik, bir şey olarsa da diil uz, altın onu srazı gösterer. O görüner aramadan. Bunun için temel, bütündän ikonanın plat temel lääzım olsun uz, düz, oyuksuz, çatlaksız, bir şeysiz, ölä? Bundan sora ne yollanêr? Sora koyêrım altın, lakları altına deyni. Altını koyduunnan o da bir gün kuruêr, sora bän onu tutturêrım laklan da çekederim boyalarlan yapmaa. İkonayı yazmak tahtası lääzım dooru hazırlansın, altını koymak hem resimnemäk için. İkonanın temeli lääzım umutlu hem çok yaşayan olsun, nicä ayozluk, angısını o gösterecek. Yazılan ikonanın altın platı yapılı. Panaiyanın hem Hristozun giimnerin altınnanması sıradaydı. Kirekiya işi gösterdi. Siz böleliklän altın yapıştırêrsınız? Sade ne lääzım olsun incecik hem rubalarında. Onu bölä, bölä altın koyulêr. İkonada, platta başka türlü. Nasıl görünüyor? Te nerdä o kley yapıştırılı. Ona da sade yapıştı altın, ölä mi? Da. Sora ne lääzım, çıkarêrım. Şölä. Da bütün rubaları Bogorodiţanın, dartısını, hepsicii altından yazılêr bölä. İkonaların yazılmasında usta ellän plata hiç diimeer. Bu sopa lääzım, neçinki onsuz yok nicä yazayım ikona. İşin ölä dä sınaştım, ani ileri düşünärdim, ani o ikona bana zeedä gelärdi, bulamardım nere onu, neçin onu lääzım tutayım elimdä, neçinki bän sınaşıkım ellän yapmaa resimi da hepsicini. Ama sınaştıynan uje sopasız yapamêêrım. Ona o bir dayak, da herbir çizi olêr taa uz, hem dä bän taa ilin, bölä taa ilin sopaylan. Ellän bän diimeerim ikona, ne kadar altını koyarkan, ama kiyatçık üstündän. A bölä hepsini yapêrım sopaylan. Elinizi dayêrsınız sopa da ölä resimneersiniz. Tutunêrım bir parmaamnan da hepsini. İlktän çeketiydim da koyardım karton, ani sınaşmaa sopa deyni. Da sade yapardım çizicik. Bölä bir karton çizi, çizi, çizi yazardım. Sora taa 20, taa 30, ani elim verilsin, ani sınaşayım da o çizilär olsun, te ne görerim, onu da ölä dä yazayım, ölä dä olsun uz, neçinki sopasız yok ne. Ardılma ya da ani olsun pek uz. Ya da sapsın neredä bana lääzım. Sopasız zor. Ama yazêrlar, sopasız da yazêrlar. Bilmeerim nicä. Hepsi işlerin bitkisindä ikona korunmaa katlan örtüler. Natural olifaylan. Olifa plönkası koyulaşêr, boyaların renklerini dä taa açık hem şıralı yapêr. Kirikey söleer, ani evindä ikona sergisini çoktan isteer kurmaa, ama kendinä deyni ayoz süretlerini yazmaa vakıt kalmêêr. Herbir yazılı ikona ustaya deyni o ayırı sevgi boyunca zanaatta. Ne bän severim, bendä yoktu kolaylık yazmaa, neçinki bän istärdim, ama bendä yoktu vakıt, neçinki vardı insannar, angısınnar isteerlär deyni, geldiydi bir batüşka da verdi spisok, te bän isteerim, te bu, te bu, te bu, te bu ikonalar bendä olsun. Da toplamaa kendimdä, pek istärdim yapmaa bir sergi, ani toplansın birkaç ikona, ama bendä evdä toplanmadı ikona. Da te bu yılın bän yazardım ikonayı, da yapardım iki. Bana lääzım bir ikona, da yapardım iki, ani kalsın bana. Şindi yazêrım, «Достойная есть» ikonanın adı. Kim orada gösteriler? Bogorodiţa hem İisus Hristos. Pek severim bu ikonayı. O için yazêrım iki, çeketirdim bir türlü yazmaa, ani birini brakmaa kendimä, pek severim onu. Neylän o kadar seversiniz bu ikonayı? Ne, usluluk mu getirer canınıza? O herbir klisedä var. Nedä onun özelliyi? Bilmeerim. Sölämeyecäm. Sölämeyecäm, neçinki gördüm da, açan gördüm, buldum bu ikonayı Bogorodiţnayı, onnar var pek çok, hepsini bilmeerim adlarını da, var spravoçnik, neredä bän onnar için üürenerim, aaraştırêrım, bulêrım. Da onu pek beendim, pek sevdim. Gördüm, istedim yazmaa. Da diil seftä yazêrım bu ikonayı. Yazdım Germaniyada, yazdım onu, Gruziyada da yazdım hep bu ikonayı. Ama kendimä pek siirek, ani yazêrım ikona evä deyni. Bu ikona artık angı uurda bulunêr? Altın koyulu, renklerdä, süretlerdä artık belli edili. Ne yaptınız, ne taa var yapmaa? Şindi lääzım rubalarına altın koymaa. Var asist deniler bu etap, angısı var nicä yapmaa zoloto, altını göstermää, ani İisus Hristos altın rubalarlan, var nicä yazmaa boyaylan sarı yapmaa. Hem dä var nicä dä bu ikonada gösteriler, ani altın koyulu üstündän, ama diil yapracıklarlan, kley ona deyni, angısı var nicä göstereyim sizä. O nicä süt. Bän koydum onu. O görünmeer. Da te bän yazêrım ikonada. Da o nicä kley hem yaş su. Ondan sora te yapracıkları, ani bän gösterdim. İkonanın yazılması uzun hem dayanıklı isteyän iş. Uzman saburluklan hem sevgiylän üreendä sevgili işini çalıştırêr. Она натуральная, diil tübiktän, химический, diil nicä akril, масло, diil академический. Var nicä ikona yazmaa, neylän onnar ayırlanêrlar, вот, византийская, критская школа иконописи, hem dä маслом nicä yazêrlar, onnar da ikona, onnar giderlär taa çok академический. Orada kullanılêr boyalar, angılarınnan var nicä yazmaa bir kartina ya da tabiat, portret, ölä dä yazêrlar ikonaları. A kanonlara görä ikona lääzım yazılsın bölä boyalarlan. Var, bizä söleerlär. Maanası te bu kırmızı, kırmızın var, o nicä bir hotar, bu bendä şindi biyaz, ama o boyanılacek koyu mor. Koyu mor, a burada da üstündä dä altın, altı koyu, üstü dä şavkılı altın, ortaya kalêr te bu hotar kırmızı, neçinki te koyu boyalar символизируют нашу земную сущность, грешную, и это алая кайма, как граница, красная, как кровь через мучения, а это золото, поверхность иконы, как символизирует святость, и она светлая и чистая. Вот, и по канонам, kanonlara görä lääzım olsun te bu, ковчег deniler ona, ikonada. Ani ikonan yazılêr biraz taa içindä. Da te bu ikonan var, bu, neylän biz var nicä onu ayıralım kartinadan. 12 çalışmak yılın içindä Kirikiya 350 ikonadan zeedä yazdı. Onun işleri büünkü gündä dünnenin çoyu devletlerin kliselerindä hem insannarın özel kollekţiyalarında bulunêrlar. Deyni bir ikona oturmaa yazdırmaa deyni. Sizin halınız mı lääzım olsun bu ikona yazmaa deyni? Lääzım havezlän olasınız mı? Evdä usluluk mu lääzım olsun? Ne lääzım sizä resimciyä? Lääzım usluluk da, ama açan uşaklar yapêrlar bir şamata, o da sevindirer. Benim işim, angısını bän severim, zanaatlanêrım oldu 12 yıl. Pek severim işimi. Uşakların açan şkoladan var bir aylä ya da deyni yazın 3 ay onnar dinnenerlär. Bän alêrım hepsini lääzım baa evä, küüyä. Mamunnarda da var bölä molbert. Da bän orada işleerim herzaman güzün, ilkyazın, açan uşakları kolvererlär şkoladan. Biz gideriz, bän işleerim, uşaklar dinnenerlär. Şamata baa engel etmeer. Açan küçük ana vardır, uşaklara interes bu boyalar. Onnar küçük ana bir sabaa biri olmuştu sapsarı, almıştı pudrayı da resimnemiş kendisini. Resimnemiş, kuru-kuruya olmuştu kilimnerdä, her şey. Ozaman zordu, açan küçüktü, onnara interes. Küçüü dä herkezi, küçük çocuum gelärdi dä oturardı kucama da, o da istärdi, naşısı da yazsınmış. Onnara da interes. Şindi onnar annêêrlar, ani o benim zanaatım da, onnar bana engel etmeerlär. Kirikiya Urum kendi vatanında siftää ikona sergisini geçirdi. O oldu Beşalmanın muzeyindä. Ekspoziţiyada 10 ayos yaratması gösterildi. 13-cü çalışmak yılında Kirikiya yolladı kendi işlerini «Христианское искусство 2022» halklararası yarışmasına, angısı Rusiyada geçti. Onun yaratmaları «Каталог Ежегодника» toplumuna girdilär. İkonaları yazan Kirikiya Urum Gagauziyadan halkımızın taa bir sedefi.